Fiar ha'u, ita sei rezolve lalais. Hafoin funsionáriu sira husi Diresaun Nasionál Protesaun Patrimóniu Públiku halo protestu relasiona ho saláriu 13º ne'ebé seidauk simu, no balu hetan kua, nune'e funsionáriu sira hakat ba Ministériu Interiór hodi ezije sira-nia direitu. Terseira ne'e, sempre selu, iha tinan-tinan selu, selu, depois be, taka ona, dia 20, ohin dia 20, dia 30 ona. Jadi orsamentu taka ona. Ami-nia direitu mak ne'ebé? Orsamentu be, 13ª ne'e buat hotu, ministériu hotu-hotu iha direitu hetan. Tanbasá mak ami-nian kua? Ha'u rasik hetan 40 dolar. Jujur de'it. Mas ha'u la foti, ha'u lakohi foti. Tanba 13ª ne'e direitu ema hotu-hotu nian. Ami mak hakarak hetan ida-ne'e de'it. Hatán ba preokupasaun hirak-ne'e, Ministru Interiór Francisco Guterres tun kedas iha resintu Ministériu Interiór, hasoru malu no ko'alia direta ho funsionáriu sira. Ministru Francisco Guterres afirma kauza husi saláriu 13º tarde, tanba ho promosaun grau sira iha ministériu nian, nune'e afeta ba saláriu 13º, maibé ministru promete sei rezolve kestaun hirak-ne'e. Tanba fallansu tékniku em termos de arranjo de salário, ami hotu la simu hotu. Maioria hotu, hotu, ami sira la simu. Só PNTL mak iha, ami lae. Maibé ami hadi'a para depois, ami agora daudaun ne'e ami servisu hela, para depois iha atrazu, mas sei la dook ida. Hotu sei hetan fila fali nia direitu, kan, sabe? 13º, ou buat seluk tan, ne'e kan? Exelénsia, atrazu ne'e kauza husi saida loos maka, Promosoens. Promosoens de foin lei grau ne'e mak sa'e tiha be afeta oituan ami-nia saláriu, entaun ami tenke hadi'a fila fali sistema ne'e, ami tenke hadi'a sistema, para depois atrazu oituan be sei rezolve sira-nia direitu hotu kedas, ne'e kan? Sira mai, sira reklama de'it. Mai fanu ne'e ami la tuku ami-nia odamatan sira-ne'e. Imi keta haluha ami. Ne'ebé ha'u fó hatene katak ami sei rezolve nia problemas. I sira fila ona, fiar sira sei bá servisu, sira kontinua servisu nafatin, mezmu ke sira-nia direitu ne'e atrazu oituan, mas fiar sira sei hala'o servisu di'ak. Ministru Francisco afirma tan, iha tinan 2026, sei tau atensaun di'ak liu hodi hadi'a funsionamentu ba servisu Diresaun Nasionál Protesaun Patrimóniu Públiku nian.